Hama, Hama, Hama. Ake dou awin ma fou ndai. Hama, nahu ne'e eda angi labo bosmu. Loa ro? Mbei ulu piti. Mbei wa'u piti. Wati loa cola losa? Ma kacek WC umum. Oh, wati ja ni. Masa nahu ma kasama nggomi doho security labo WC umum ro? Wati mungkin ni. Ndai kan wa'ur kalenga angi, loa wati lu'u kai piti ni lenga. Wati kawara mu? Kawara au? Token tuta mada re. Mada ka fana ku ita pede re. Mada wati ca'uku ngango gara-gara piti. Mbei ricu. Sante, sante, sante. Hama e, au si mai kai ba ngango masalah piti, ndai ke satu nusa, satu bangsa, satu bahasa kita. Terus, mbei nahu nggomi doho ke nggahi Mbojo, lain nggahi Inggris, Balanda, si da loa kaim ka ao. Bune be pra mbei si ba nahu bahasa Inggris, Balanda ni, kombi na ngaha na'e ngango ke, kone kani bahasa Mbojo sandede ra ngango. Loa-loa japu ka ao ni. Inti na re piti. Mbei piti re. Ede pa inti na piti. Mada doho ti ca'umu bade, ampo loa lu'u harus wara piti. Nahu ke doho tipu wara poda piti. Ku ma'alum kerja sama nahu labo bos nggomi doho ke, watipu wara hasilna si. Wa'usi ra ndadi pabrik nami labo bos nggomi ka, loa jar nggomi doho ndadi satpam ta aka pede re, ndadi security nggomi doho ni. Iyo, iyo, tiwara bune na. Mbei lalo be ma wara re. Sura ru'u rongko mpa. Wara ru'u rongko si. Wati wara ru'u baso ro? Wati wali ra wa'a kancewi ba nahu ru'u baso akandenden. E loa ja nahu lu'u WC, pana tari'i ku. Ai ja mpana ni. E cara Klose nggomi sato'i pa nggomi ma to'i re. Ai ja na na'e ade si nggomi de soko jago. Di au udu mu piti? Hama e, loa ra nahu lu'u WC, pana tari'i ku, ti wa'uku sia nahu ke. O Hama. Tamba wali ja Klose. E ai mpana. Hah, pana tari'i ku e. Da loa jan ka ao, ncai ra nahu ma lu'u re. Aina lu'u ndende. Hama, Klose, cou-cou ma sodi nahu, ngoa pu nahu tiwara na. Na bupati ku, na gubernur ku, ngoa pu tiwara na, ringa re. Pokoknya Om Joni e, ada uang, posisi aman, tenang. Ede si meci kaim nahu nggomi doho dua ke, e nahu ma lu'u wa'u samporo. Lao lu'u ra, pokoknya wara la Hama posisi aman. Hama e, wara-wara wein si dou ke. Au kombi akam nggomi re, sodi kaim dou wara wein de, ba bau ba wara weina. Ta lao ngoa wein mai siam salingku. Caru-caru wali rawi nggomi re, mai ta lao ngoa. Ma disa nggomi ro? Au si dahu kai? Mai ta lao ra. Kontrol wa'u samporo. Mai doho ta ara Hama e. Security wati basa-basin. Ake, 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 ake. Ake, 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 ake. Salingku kara-kara ne'e rahi ita ke. Ke, ke. Bodo, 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 bodo. Salingku re. Hoe, lain salingku Ratna, arie nami ma nuntu bisnis. Fitnah ba la Hama labo la Klose nahu. Aina kancara dou rawi ndaim re. Aina kancara dou rawi ndaim re. Masa ne'e kancara ndai labo rawi ndaina. Bodo ra kaka e, bodo na'e ancu ita re. Aina arie, ore pu ma taho ma iha. Bodo kaka e, na'e jap ancu ita re, mada ma weha haju, mada ma bodo. Mada di ma bodo tamban kaka e. Bodo ando re, ando au salingku la sato'i mbein piti mada. Aina lao rai. Nenti Hama. Fou, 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 aina lao rai. Nenti Hama, au ku rebom kani haju. Fou kaka. Ina lo gentau kani haju, bodo Hama, bodo. Fou, fou ando re, ntudu, ntudu.